تو سی بونگو دے جذباتی تو نو فلونگ مہ چیر ما۔ دے مصرے چِک ین نہ دے۔ نہ لام لا سیس کار چین پو لے۔ واہ۔ ن٘تی غولو لیوا اتا ما سین انسوک۔ دو تک کل بی۔ سودے ونگ یودپین۔ اچھا جو۔ ہاں۔ بیڑوت پونگ یودپین۔ اتا سودے وا ماسین دُوک تو وہاں دو نا۔ سودے وا کریم۔ خدا یالا۔ سودے وا کریم۔ اچھا۔ سودے وا کرم۔ کرم۔ کریم۔ کرم۔ کرم۔ دونگ مِنگ تخ یودپین۔ ن٘ی بولوخ چن سینگیو فلان اتا دو انسوک۔ او۔ ن٘ی رِنموشے سنا بیا کھن کن، ہلتا کھن کن۔ ونا تھونگ جوخسید انو، مسنی پو زیرنا میدپی، ن٘ی بلتی یُولی قوم پِنگ نُو ہلتس کھیونگ نہ کھُوری پژو تھلی مِسنی پو مید تھو یدانگ رگہ کھن کُن لہ جو۔ وَنہ ن٘ی رِنمو شونگ یدانگ رگہ کھن کُن لہ فلومہ چی کھُوری رگشخ لونی کہ ن٘یا سیو بین یود جو۔ گونا دوسے ن٘تی کا سہ جو ملسا ملسی کا مجلس کُنی لو گار گار تھون نہ جو۔ ن٘ی کوسن ن٘تی دی دیوان رگیانگلو تو لوخسو نا دے۔ برگلو نا رگیانگلو لوخسو نا جو۔ گونا ن٘تی دیوان ژوژو لہ یودپی رگیانگلو دیال دیال۔ دیال دیال پی ماشاءاللہ جو۔ گونا دی ن٘تی کھرکو بلغاری دی دیوان پو جو۔ گونا کوس پو ڈوگرا پو ظلم شہمت ایشن سومن چودے ن٘تی کا جو۔ گونا دوی اصل وجہ پو جو یا رگیانگلو دی دیوان پو سو سی زیرفین پو جو۔ دیو گانا بیونگفین پا۔ ن٘ا لا کوس پو چو علی شیر خان خاپولی۔ یبگو۔ یبگو۔ جو۔ چو فلانگو یودپین ژُوک کھو کھوے رگوم لا یاسے۔ بخشش۔ وانا کھو لے ہوئے پین ژُوک ٹھمپا۔ ٹھمپا جو۔ کوسن دو۔ وانا دی مالیہ جنسی چو لس کا می چو سی ڈوگرا لا مینمی۔ بخشش۔ کھو سی ڈوگرا تحصیلدار پو کھیونگفی۔ یا کھوانگ کھیربا لا کھیونگ یا ڈوگرا کھیربا لا کھیونگ۔ بخشش۔ ڈوگرا تحصیلدار پو کھیونگسے کھو لا یا اِن جو۔ ڈوگرا تحصیلدار پو کھیونگسے نا کھو سی ن٘تی کا دوسے بلغار کھرکو تھلے اینمو بلغار پژا اِن۔ جو۔ دیونگو کہ مالیہ کوک پی جل بیس پی جنسی مالیہ۔ صحیح۔ جنسی جبری کھیربی ٹرونس۔ ٹرونس۔ دولا چیر کاشا مِنگ تخ چی یودسوک۔ انی زان۔ انی زان۔ اللہ۔ تنو کے ساسا بزے کھیربی زان، انی زان۔ انی زان۔ چو سی تنو کے کھیربی زان۔ انی زان زیربی۔ انی زان۔ ہاں۔ تا انا چک مینمی دے انی زان انسوک۔ انی تنو کا۔ تنو کا۔ انی کا۔ او، انی کا کھیربی زان۔ انی زان۔ دیکھنا دولا ڈوگرا تحصیلدار کھیونگسے۔ جو۔ کھیونگسے کھو یہ ہے، وہ ہے، فلان، فستان، مامے بیاسے تا۔ منت، مت خا بیاسے۔ ہاں۔ زیربا نا دیکھنا تے بلغار پیچھے دا رینجر میں پی فقیر چی یودپین۔ جو۔ کھو سی، دیگا ملا سزا تا، کھیانگ سی، ڈوگرا تحصیلدار پو لا۔ ہاں۔ انا بلغار پو گنگما تا، سزا تا ما۔ صحیح، صحیح۔ دی شارگو گا ملا کھیانگ سزا تا سے۔ سولے میں گونگ کھیانگ لگی، زیربا نو کوئی کس کوا پا تیانگسے۔ اللہ۔ تیانگما نا، تر ما لا جن سے تیانگ۔ اللہ۔ دی فقیر پی کہ تیانگسے کھیانگ سی۔ چا میر گوش سولے محنت پی، سولے میر گوش پی، زیرے نا تا ہوڑونگسے۔ اصلی دے فقیری وجہ سے۔ اوڑونگسے دیکھنا کھو شنگیالی گول پیلا تا۔ شنگیال پو یود کبھی جا کے فوٹو کھینچو۔ یعنی کھو دے ہو، کھو ن٘تی بابلن مانگوان پو۔ ہاں، ہاں۔ اردونگسے پیلا تانگ، ہاں؟ ہاں، اردونگسے نا شنگیالی گول پیلا تانگسے، یا معصوم یاسے نا انی کا کھیرے سونگسے، تحصیلدار پو۔ ڈوگرا۔ ژام سے بولوک بیاسے سوک۔ او۔ دو بیا نا دوسے گنگما سی بلغار پو اے دو دے رشتیسمت بیو یا مِنگ تخ کن یودپا نا بی۔ خدا نے جان سا بالدن پی لا۔ بالدن پی۔ وانا بلتستان گنگ اینو باب نظر می تنگان پو ن٘تی کھر بلغار چا انسوک۔ بلغار پو کھونگ شولی نو دوسے کھرپا یوگو پا سہ مہ بودفی۔ او جو یا۔ او۔ او جو یا۔ یونو بیارے یودپا نا۔ بیارے یودپا نا۔ کھونگ سہ مہ بودفی، ماشاءاللہ۔ کھرکو سہ مہ بودفی، تھلے سہ مہ بودفی، بلغار سہ مہ بودفی۔ بولوک پو بلغار پا سی بیاس۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ داونی پا سہ مہ بودفی۔ بخشش۔ وانا دوسے دی کھرکو بلغاری دیوان پو؟ دیوان پو بونگو چی فیونگ۔ جو۔ بونگو سی۔ بونگو سی۔ اتا میمون زیربو تو بونگو چی فیونگ۔ بخشش۔ وانا دے بونگو پی سی یا تھدے صحیح یا چھنگا اونگسے صحیح، مو سی دے دیوان پو۔ رگیال، رگیالبی تھد یانگ۔ رگیالبی تھدے۔ ڈوگو نہ کرے رگیال زیرے۔ تو کیانگ تو سی بونگو دے جذباتی ہے تو فلونگ مہ چیر ما۔ دے مصرے چک یہ نا دے۔ نہ لام لا سیس کار چین پو لے۔ واہ۔ ن٘تی غولو لیوا اتا ما سین انسوک۔ دور ژق بے۔ سودے ونگ یودپین۔ اچھا جو۔ ہاں۔ بیڑوت پونگ یودپی۔ اتا سودے وا ماسین دُوک تو وان دوئن نا۔ سودے وا کریم۔ خدا یالا۔ سودے وا کریم۔ اچھا۔ سودے وا کرم۔ کرم۔ کریم۔ کرم۔ کرم۔ دونگ مِنگ تخ یودپی۔ ن٘ی بولوخ چن سینگیو فلان اتا دو انسوک۔ او یا وانا دے سو خلو اونگ کھن نہ دونگ کھوے اپو مِنگ تخ پین انو کریم نہ کرم۔ کریم نہ کرم۔ دے انو کھیود کھن پو یا۔ سودے وا اس وقت آپ کو میں بتاؤں، 60، 80 چولہے، 100 چولہے ہوں گے۔ می فیل ژھونگسے ہاں؟ او، می فیل ژھونگ۔ دے کھوے اپو سودے وا قوم پو دُوک تُوک پا۔ ہاں، قوم پو۔ ماشاءاللہ۔ سودے ونگ قوم ہے۔ اپو سودے وا کرم نہ کریم یا؟ ہاں۔ اچھا، اے دے مارمیونگ پو فساد دے ڈریم۔ اللہ۔ ہاں۔ کھونگ ہیلینگ ژام دُوک پی۔ یا تا کھونگ فساد ژام ملب۔ اچھا، کھرکُو دیوا گوما یا، اصلی گوما یا پونگ۔ گوما یا پایتخت پو۔ گوما یا دیکھنا بیڑوت پونگ۔ اوہو پی مارمیونگ زیربی رونگ پی دونگ۔ تیانگ رونگ لا لے ما ہے۔ ن٘ا بلبیس یودپا۔ دین ہو اول چی ارمان لا تیانگ تیانگ لا خوڑین گو ژُک خوڑے اول ارمان لا۔ صحیح۔ اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے۔ صحیح، صحیح۔ دے وے گرونگ چک چک پو سی ٹھل نہ زیرے مارغ زیرے۔ دو گرے تو چک پا۔ گرے تو چک پا، تیانگ تیانگ۔ دیکھنا تھلے پونگ سی۔ کیا بات ہے جی۔ تھلے پو چھازگا دوما کھیونگسے بری نو تانگسے تھلے ژھرمونگ۔ تھلے ژھرمونگ بار۔ اللہ، اللہ، اللہ۔ ہون تے تے ہوئی تی۔ چھم مے گو پا ہنگ تیانگما گون ژوک۔ او یا تیانگما لا تیار دوک۔ تیانگنا رے گو تھمنا۔ گو تھمنا گو لا پی میو ما شا لید۔ یہ تو میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا۔ اللہ۔ ن٘ی ان٘و رولی اپو نہ اپی زگو دونو فری گوین پا دونگ۔ تا کھو ہیلینگ دو گنگمہ گوید ژوک۔ یری۔